साला। क्या यार, छोटी छोटी बात। ले चल तू उसको। चल चल, चलो। ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱨᱮᱜᱮ, ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱧ ᱛᱚ, ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ᱾ ᱦᱮᱸ? হা, এটা বান্দৰৰ নিচিনা। ए, इधर देख। इधर क्लीन करेगा। 50 ரூபா அது காய். मुंडी को क्लीन कर दिया। குடும்பம் எங்க? 50 ரூபா, 50 ருபீஸ் இது. ஐயப்ப காய் வடுக்க வருவீங்க. ये क्लीन कर दिया, ये तो मुंडी। குடிங்க, குடிங்க. 12 மணி போடுங்க காய். ওই, ওই আব্দুল, ওই আব্দুল, কি কৰিলি তই? চাফা কৰি আছো নহয়, লেতেৰা হৈ আছিলে। এই, তোমাক পৰিমাণ তুমি কেছ কৰিবি, ধৰিবি। உள்ள போயிருங்க, உள்ள போயிருங்க. இது அப்படியே கேளுங்க, கொச்சு கட்ட. ஒரு நாலு பேர் பிடிச்சி. எல்லாரும் சுத்துங்க. நான் வண்டி சுத்துனா, வண்டிக்கே சுத்துனே. বেলেগ এটা দিলে নহয়, তাতে ওপৰত নাৰিকল দিছে। মই নাৰিকলৰ বাকলি এবাৰ এৰুৱাই লৈ পেলালে। এইটো কমোৱা নাই কিন্তু। অ, হালধি দি দিলে। এইটো কেৰাহীত লৈ যাওক। ৰেড চিলি, হালধি চব দি দিলে। এই ধনিয়া গুড়া দিলে হৈ যাব। চিধা আৰু কেৰাহীত দে। চাইড দে, চাইড দে। মিট মছলা নেকি? जल्दी बना रे। ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ? ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱢ? ᱱᱚᱣᱟ? ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ? ᱮ, ᱱᱟᱭᱠᱚᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱣᱟᱱ, ᱦᱟᱣᱟᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱟᱣᱟᱱ, ᱦᱟᱣᱟᱱ, ᱦᱟᱣᱟᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱯᱩᱡᱟᱹᱭᱮᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱯᱮ ᱠᱷᱟᱡ ᱢᱮᱱ ᱟᱯᱮ, ᱢᱮᱱ ᱟᱯᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱯᱮ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱟᱹᱢᱤᱞ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲ᱾